Ringkaphā Christmas wui greetings nathum saikorali hāngchiphunda lei. Leikashiya kala khayāshi khangayiya Tangkhul Baptist Church Checkon wui yaokahoma, kala ali tuntun sansanda church wui kashok kazang kaphā kashi otsak ngarumda khalei deacon bing, deaconess, leikashiya ava avābing, yaron ngalābing, ngasotnaobing, i katonga rai zarvang ra. Ringphālāka, ilila hithāda phaningungmida Tangkhul Baptist Church Checkon wui Christmas hiwui theme meikhai khavai, matuimi khavai, ilila phaningungmida hokhamiwui vang matailāk eina program semda khaleibingli, yaokahomali ningkashi mingaiya. Chili mataimei kharda Varivarāli ningkashi mingai. Checkon area hili kanung kanvālaga, hili yangzangakha thāda leishilāk kahai ningli rāzangchinga. Arui ngathor va shibavai ningli hili gari thaolaga, hili zanglaga, ara chili zatda leilaga khikha mathāmana kha campus hili zangkashung eina thāda teomeikha da ningli emotion. Kala hili zanglaga, ayar zangvākhui, Pastor Shiuli zang, church atungli kha ningli thāda emotion kateokha rāzanga. Ringphālāka, hithāda church member bing, achukum raikhon raikhak hinala, tampak hili hapkakhano leihaoda, maphazāpaiki kaji, kala mangareopaiki kaji, lumshilao masāpaiki kaji leihaoda, phaptāya kaji kathāva ramli ungzanghaora da ungkahai kachungkha leipapam haira. Chi maning sāsi kaja, thāda church hi thāda pemting eina leisāra da shitsanga. Kha thāsālala kachungkha leida lei. Varivarāli ithum masot khami eina, arui ngathor ili mikahaiya Tuipong, the Prince of Peace, chingri kahai wungnao kaji hi, ithum nganāngarum khavai, meikhaingarum khavai sāra. Christmas sāhaoda ithum ngareoki kaji atam, kala ngareo kapaila maningthukida atam hi kateokha khangachāwui ojāna, nashi pastorna rarkhuida khalei chili kateokha kasāngmeida thangkha kharā sāhaoda khuihaora. Chieina, khāngmilu laga, thāda ina hāngkhangai chi teomeikha da atam chi khuikhavai sāga. Ishi naongarābing, marakhali bazarli kanung kanvāakha, ishi naongarābing hi hospitalli pharāsangserra. Ishi Jeremiahla, kala ishi shanaova Timtimla, kala Micahla, Micah chi hili rāpharāsanga, ishi hivak hili pamsai. Chieina hi Remedy Hospitalli pharāsanga. Chieina zatung zatvāakha naongarābingna khuiphungla bazarli pharāakha, hi ameiwui hospital hili pharākasangna, achon hili pharākasangna, amei Micahwui hili pharākasangna. Ishi khanā paishopa Jordan hi corona marlāk kahai atam hospitalli lamavā kapai. 2020 alung corona thāda marthathā atam chilina. Chieina, ishiwui hili John Hannah leisāda, ana mathālāk eina shanao Jordan chili, ana pharāmi china. Chieina, papai va kachili pharākhala, chieina nava hospitalli mapharāmana. Chieina, amei longva hospitalli pharāserlaga ili kasāda hospitalli mapharā jikhala. Chieina, shim hi masakhai chaoranglaga, ani Hannahwui, awui nao pharā kapai, kateonao chili, Jordan chili nganingsakla ina photola kapkhuida khalei. Chieina nawui hospital va hina jiakha, papaiwui hospital kum mathāmana vai. Leishilāka. Zingkum tharuk, Tangkhul Baptist Church Checkon hili, hithāda Varivarāna mayāmida, hili yaohomlaga pamngasaka. Kala hili thāda khararchan kachungkha, ara hili yangtāakha khikhala maleithura. Kha khararchan kachungkha, mirinli mamalaipaiki kaji, ringda leilaga eina phaningungki kaji, khararchan kachungkha, experience sākahaina. Kala ili langmeikharda, hili achālakhawui eina pamkharā, zingkum maku thumrā, kada pamrākahai, kala chilila langmeida pamrākahai, church haokaphok hili zangkasāwui eina pamrākahai, naongarābing hili pharāsang, hili hakkā, hili rarkāda, khararchan kachungkha, hiwui apam hili, nao nganao kakhui, kala hili nganao khuilaga otpam khamathāla samphangkahai naongarā kachungkhala zangpapamhaira. Chieina ithumwui khararchan kachungkha hili thāda leida khaleina. Ina iramli ungakha, ara iramnaobinglila kahāngna. Iramwui ngarālui, chihuilui, kala kong, nganuilaga ithumna tuntun sansanna ngareokhavai khikha katonga hi, ara tarana, ithumwui memory katonga chi tarawui alung chili thāda, chifukahai thāda. Chingarai kachā ishiwui Checkonlila, naongarābing yamsang yamtālaga ngareokhavai, lairik pākhavai, kala kaphāla kashila tamkhuikhavai, kayākha chi, memory kayākha chi hithāda, hili leida khaleina kaji phaninglaga thāda ringphālāka. Ara ithum arui ngathorwui tuipong hili ithum mai ngareiungkhavai sāsa. The Prince of Peace, Chingri Kahai Wungnao kaji hi ajakum Christmas wui theme na. Isaiah prophets, Isaiah marān hi, iwui vangva Christmas wui prophets, Christmas wui marānna da kaho hili makai marar da khui. Isaiahna prophetically, awui theikhavā hi, Varivarana Isaiahli pangshap sangmida, awui theikhavā hi, kala Jishu Khristawui ministry hi, 700 years before, zingkum 700wui mangāli, Isaiahva theivāhairasā kaji, Jishu Khristana okathuili rāpharāki kaji, kala Jishu Khristana okathuili rālaga ana ministry rāsāki kaji, Varivarawui mingli ana okathuili rālaga, a rāpharāki kajiwui insight, kala ana hili rāpharālaga, ana okthuiki kaji, kala ana thimiki kaji, katonga hi Isaiahva theipinghairasai. Saikora chi mikumo akha sāda, mikumowui khangachā eina matheipaimana, kha Isaiahli Varivarana vision sangmida, zingkum 700wui mangāli amava okthuisālala, chiwui theivā kashap ning phaning chi Varivarana Isaiahwui kuingatokli sangmilaga, ithumwui kuingatok eina phaningsai jiakha matakhak kahai, matakhak kahai akhana. Isaiah marānli Varivarana Judah kaho apam hili preach sākhavai, Varivarawui khamashung tui chi mangachilākla hāngmathin khavai, matui khavai, ali Varivarana commissioned kasāna. Kala Isaiahli Varivarana commission kasā atam chitharan, Israelwui atamli, Israelwui alungli, kala Judahwui alungli, ngachee ngachamlāk kahai atam, times of intense, thāda ngachee ngachamlāk kahai intense fear. Khiwui vang eina khala jilaga, ithumna teomeikha da Second Chronicle chapter 28 verses 5 to 8 chili yangakha, alliance between Syria and Israel. Israel hi awunga Solomonwui thili khani sāda shokhaoda, Southern Kingdom, Northern Kingdom da. Chieina, hithāda Syria eina Israelna alliance sālaga, Judahwui military hili defeat sākahai. Judahwui military hili. Chieina atam chitharan, Varivarana Isaiahli, Varivarawui tui hi khamashung chi matui khavai, commission kasā atam chitharan, Judah ngalei hili khipāna awunga sāsākhala jilaga awunga King Ahaz. King Ahaz ana awunga sāsāya. Hithāda sāda, awui shipaibing hili ara defeat sāhaoda, awunga Ahaz hi ngacheelāk haowa. Fearful, a hi ngacheelāk haowa. A ngacheehaowa. Chieina, chi atam chili Varivarana assure kasā, awui mibingli, Judah mibingli assure kasā, chiya khikhala jilaga, ma, atam chitharan awunga hila serious sāda pharāya. Kha atam chili Varivarana awunga Ahazli, kala Judahbing, Judahli hāngda khaleiva, nathumna ngacheeki kajiva Syriali, kala nathumwui yangkashiya chili ngacheeki kaji maningmana. Chili ngacheeki kaji maningmana. Chieina nathumli kanmikhavaiwui vang, nathumli kanmikhavaiwui vang, kala nathumna ngachee ngachamda khalei hili defeat sākhavai, ina nao akha, ngangnao akha pharāngasakra kaji hi Isaiah marānli hāngkhangasak tuina, aja ili mida khalei tuipong hi. Ithumna Isaiah chapter 9 wui verse 6 chi mayangranglakha, Isaiah chapter 9 wui verse 2 chili pākha, Bible na, "The people who walk in darkness have seen a great light." Tangkhamangli zatkasābingna kahaka kahor akha theihaira. Khikhala kahaka kahor akha theikahai chi khikhala, tangmangting kahai ramli okthui kasābing athumwui tungli kahor khuirāmihaira. Isaiah chapter 9 wui verse 2 hi khili kahāng khala jilaga, Isaiah na specifically ana hili referring sāda khalei hi the land of Naphtali. Naphtali kaho ngalei chili, Naphtali ngalei eina Zebulun kaho ngalei khani hili refer kasāna. Chiya khikhala jilaga, chili okthuida leikasā mibing chi tangmangting eina, chiwui kakhalatva manglārinli, Varivarali malaihailaga, tangmangting eina leikasā. Ngarai kachā chi aja ithumwui atamlila in general eina okathuili leida khalei, aja ithumwui atamli Varivarali malaihailaga, Jishu Khristali malaihailaga okthuida khalei athum chilila Isaiah na hili 9 wui verse 2 li hāngda khalei hi athumlila apply sāpai. Chieina Bible hili hāngda khaleiva, tangkhamangli zatkasābingna kahaka kahor akha theihaira. Tangmangting kahai ramli okthui kasābing athumwui tungli kahor khuirāmihaira. Kahor chi khili kahāng khala? John chapter 1 wui verse 9 chili pākha, John kapimina kahāng, John Gospel 1 wui 9 chili, Jishu Khrista chi kahorna. Jesus is true light. Kachangkhat kahor chiya khipākhala jilaga Jishu Khristana. Mikumo ithumwuiliva, kachāngwuili kahor makhalei thāda, nawui iwuiliva kahor maleimana. Kha zimik ava akhalatawui kahor lei. Jishu Khrista hina zimikna. Chieina kachāng hina zimikwui eina reflect sākhuilaga kachāng hila horra. Chithāda ithumla Jishu Khrista hina kachangkhat kahor chi ana. Chithāda sāda Jishu Khristawui eina shikhuilaga nawuili kahor lei jiakha, chi Jishu Khristawui eina shikhuilaga hor khamaronna kaji hi arui ngathor remind sāngai. Ara Christmas nganaiuda, kachichāwui shimli Christmas star la, Christmas tree la, kala light kathāla sangngarokserda leira, ithumwui church wui alung hilila sangpapamda lei, ayarlila sangpapamda lei. I personally hānglu jiakha, Christmas wui light hi thāda nganuilakha eina thāda leishilāka, ningchānglāka, Christmas wui light hi. Hithāda Christmas wui atamli khiwui vang eina light decorate, paisa kayākha tinglaga, mathālāk kahai decoration kayākha sālaga leida khalei hi, hina khi represent sākhala jilaga kahor. Kahor. Jishu Khrista hina okathuiwui kahor sāhaokida. Ajawui atamli, Christmas wui atam hili, okathui hili, ara Christmas wui light, secularism, kala commercialism sālaga, light, in terms of millions of trillions, chang, pheisā light hili tinglaga, light horlaga, ithumwui apam hili vāmei, decoration sāya kathā sālala, apam khangateili, athumva pheisā hi even millions la tinglaga, light hi mathālāk eina city chi decorate sālaga, sāpapamda lei. Leingafa sālaga light hi. Kala mi kayākhana chiwui kahor chi, Jishu Khristawui kahor chi khuilaga, Christmas khamayonna kaji hi phaningkhui sāni kala matheimana. Ithumwui alunglila chi papam. Nawui shimli Christmas tree khāngkā, kala light aman kasaksak, khamathā kayākha sangda khalei chi. Chiwui kakhalatva, mikumo ithum tangmang tingaina leisai. Amei amā maphākhuila. Kha Varivarāwui naomayara Jishu Khrista china okathuili rāda kahor chi ana khuirāmi. Kaji hi Christmas wui message na, aja ngayāshong light chārda khalei, kala star horda khalei chi. Isaiahna hili describe sāda khaleiva, ana pangshap leilāk kahai Jishu Khristawui ming, Isaiah chapter 9 wui verse 6 chili, ana hili hāngda khaleiva, kaja, ithumli nao akha pharāmihaira, ithumli naomayara akha mihaira, kala sorkar ana phungra, kala awui ming Matakhak kahai, Machinmi, Pangshapa Vare, Katang makhavai Avāva, Chingri kahai Wungnao da hora, Prince of Peace. Hora kaji hi Isaiahna zingkum shākhawui mangāli Jishu Khrista marāpharāranglakha, nao chiwui aming chila ana mihairasai. Nao chiwui aming chila Isaiahna, Isaiahli Varivarāna kasatmida hi hora kaji chi hānghairasai. Varivarāwui, Jishu Khristawui aming hi, ithumna Bible li khayang chitharan, awui aming khamathāthā kachungkha phokmihai. Jishu Khristawui aming hi, ithumna Bible li khayang chitharan, not less than 300 names. Jishu Khristawui aming hi shākathumli masuikathā Varivarāwui Bible hili samphanga, Jishu Khristawui aming hi. Chieina Isaiahla awui atam chili Jishu Khrista marāpharāranglakha, zingkum shāshiniwui mangāli Jishu Khristawui aming shākathum lāngda leida khaleiwui alungli, a katongkha matheisālala, khani kathum teomeikha dava Isaiahla ala theihairasai. Chiwuivang khala laga Varivarāna awui ming chi hi hora kaji chi Isaiahli Varivarāna hāngmaranmihairasai. Chiwui alung chili Christmas kharā eina Jishu Khristawui amingwui ngachaili thāda favourite sāmeithui kaji iwuivang hānglu jiakha, Emmanuel, Varivarā ithumli ngasomida lei kaji hi akhana. Varivarā ithumli ngasomida lei. Isaiah chapter 7 wui verse 14 chili ithum yangrumsa. Isaiah chapter 7 wui verse 14 chili pāakha, chiwuivang eina Proho akhalattana nathumli machut akha mira. Yanglu, ngalānao akhana naovaida mayarnao akha pharāra, kala awui ming Emmanuel hora. Athang ina hāngkahai thāda Isaiah, Bible li mikahai aming phok, Jishu Khristawui ming phok katongkha matheisālala, teomeikha da Varivarāna ali hāngmihairasai. Chiwui ngachaili rimeikap kaji Isaiahna kathei chiya, "He will be called Wonderful, Matakhak kahai." Isaiah chapter 6 wui second part chili pāakha, wonderful kajiwui kakhalatva matakhak kahai kaji, it means a miracle worker. Matakhak kahai kasā. And a doers of the extraordinary. Mikumona masākharar, mikumona mamachukvākharar, sākashappa, extraordinary kajina. Wonderful kajiva. Chieina, He is one who inspire awe. Kaja wonder, matakhak kahai kasā. Matakhak kahai kasā. Vareshi akha sāda ithum marakhali Varivarana matakhak kahai sāmi kahai chi malai kahai kaji hi thāda danger sālāk kahai. Varivarana nawui mirinli, nawui shimkhur, nashi shimkhurli matakhak kahai apong kayākha sāmi kahai leida lei. Chieina ithum mamalaipaimana, kha Vareshi akha sāda chi malai kahai ngavai. Varivarana matakhak kahai sāmi kahai chi. Athang ina hāngkahai thāda, Christmas nganaihaira kaji eina, Christmas tree, ara artificial Christmas tree hi thāda, khamathā thā aman lei, paisa leiakha, kahak hakva semlaga, light khamathā sālaga, semngarok haira. Ina teomeikha da nganuilaga phaningkhaung. Kachiwui hi thāda light sangra khala ithumwui Christmas tree chiva. Iram, Riha kathāli ina phaningkhaung hi, matangrong hiva kachungkha leisai. Chieina matangrong hi aphang akha hithāda vāyorkhui. Matangrong mavāyorkhui khararbingna yāmguili nana arong zikhuilaga akhur khurzanglaga chili, nana akhur zanghailaga marakhali light ungkashi, maungkashi, light la khangavā maningla, ina phaningkhaung lei nganuida leilaga. Light mungakha candlestick nao chi shār. Christmas tree na kaji chi, Christmas ara sāhaoki kaji 24 night thang chi Christmas tree shunka khangarok mamathā sālala, kala chiwui chili light ungkahaiwui thili ringkaphā, nganuilakhawuina phaningungda khalei hi. Mamathālākmana, kha thā sālala ringkaphā chi. Chithākhamei eina arui ithumwui naongarābing hila Christmas tree kathā khangkāda khalei, kala semda khalei hi, mei rarkahaibing ithumbing vangva khi sāvāra hina khikha maningmana, kha thā sālala naongarābingva hi ringphānāda khaleina athumwui ningli. Thālāk eina nganuikhamei, ithumwui naongarābing, they are filled with wonders, athumwui Christmas tree hi thāda significant sālāk kahaiya akhana. Chieina, Vare, ara rarkahai akha sāda, ithumbingwui vangva, Christmas tree hi tekhamatei kayākha sā sālala china ithumli matakhak kahai masāmana. Kha, khiwui vang ili, i personally ili hānglu jiakha khiwui vang matakhak kahai khala jilakha, Varivarawui nao, ina phap makatāva, Varivarawui naomayara Jishu Khristana awui tekhamatei kazingram horhailaga, ithumna Christmas, ara rāhaoda Christmas laala sāman haora. Tekhamatei kazingram horhailaga, okathui, moreina pemting kahai, nganamshirut kahai okathui hili, kazing eina ngalei kasā Akhava Varivara, china okathui hili rālaga phena rāzat kaji, okathui hili rāpharākhami hi, rāpharākhami mang maningla, morei kaphunga i kathāli nganamshirut kahai, i kathā hili ana leishikhami. I kathā hili ana leishikhami. Ina awui mangāli khayon khamāng kayākha shi sāsālala, iwui khangazan Varivarawui mangāli kayākha leisālala, He loved me. Ana ili leikashi hiva zatkahai mangavāmana. Ana ili leikashi hiva tangkahai mangavāmana. Varivarana nali leikashi hi, leikashi, kala ili leikashi, ithum mamalailāk haiyasa. Atam akhali, Christopher Wren, ana London li Saint Paul Crystal Cathedral Church kahakva tekmateilāk kahai semkahai chi, Christopher na. Ana chili pastor sālaga, chieina chi tekmateilāk eina, hakmahālāk eina, thāda magnificent, tekmateilāk eina semda khalei, kala chili semda khalei mibing chili mistri bing chili ana zanglaga avāvali khararchan zangsai ji. Rimeikapta ot sāda khalei mi akhali ana hokhuilaga Christopher na, arui Saint Paul Cathedral semda khalei chili zanglaga ana zanghān. Na khi semda khalei khala da zanghān ji. Chieina ana khi hāng khala jilaga, ina hili semda khalei hiva, ina hili ot sāda khalei hiva, iva paisa katānna. Iva paisa katānna. Chieina hiwui paisa samkaphang hi eina i preivali, i naongarāli check hiwui paisa samkaphang hi eina chithāda shimkhurli nganaolaga ringda khaleina. Chieina iva hili ot kasāna. Hi semda khaleina da ngahānkai ji. Kakhane va chili ana vālaga vāngahānwui chieina, na khi semda khalei khala? What are you making? Na khi semda khalei khala da ngahānka chieina, I am making the wall. I shim hiwui phaklang semda khaleina da ana ngahānkālui. Kakathuma va chili vāluilaga, na khi semda khalei khala da vāhāngka chieina, I am building a cathedral to the glory of God. I Varivarāwui ming tekmatei khavai, Varivarāli khorumkhavai cathedral hi semda khaleina da ana ngahānkai ji. Ashi kathumwui perspective chi ngatei ngatei serde jang. Ashi kathumna semda khalei purpose va akhamangdala kachangkhat va Varivarāli khorumkhavai church chi semda khaleina, kha ashi kathumwui perspective chi ngatei ngatei ser. Naomeikapta ngahānda khalei, kala ana ngahānkāda khalei vāwui perspective chi mathālāka. Chithā kamaina, ithum katonga hi azakla ngatei sera, kaphaningla ngatei sera, ithum hi Christmas, zingkum kachida Christmas mayonna. Christmas mayonda khalei hiwui perspective hi khikhala nawui? Oksa shaikhuira kajiwui ka, sāle tarākha samkhuilaga kapen khum sākhuira kajiwui nawui perspective chi chili leika? Christmas hili kashan kachon kathar lokhuira, suit, pheihop khalum samkhuira, sari khamathā ngavaikhuira da phaningka? Athang ashi kathumwui ngachai chili mi akhana Varivarāli tekmatei khavai church semda khaleina da ngahānkaka chithāda, ithumwui alungli mi kayākhana aja Christmas, kala zingkum kachida Christmas khareli lam yonra haira, ajawui Christmas mayonda khalei hili nawui perspective chiva khikhala da nali ngahānsi kaja, na kathāda ngahānkara? Na kathāda ngahānkara? Ithumna Bible li khayang chitharan, Varivarāna okathuili leishina kahaiwui vang awui akhamang kaja naoho chi miya. Nawui vangna, iwui vangna. Varivarāva awui khalei katonga mikahaina, nali ili mikahaina. Ili mikahaina. Varivarāwui ming hiva tekhamatei, wonderful, horra kaji hi Isaiah li Varivarāna khareli hāngmaran kahaina. Ithumwui naongarābing hi, nao kateonao leida leihao kida, thāda athum eina chat chat kachungkha tamkhui. Marakhali a shimli pam pamlaga, akhana phone singra, akhana TV yangra, laga katonga TV hila kachichāwui yangkhangai channel turn ngavālaga yangda khalei. I yanghao kida yangrumda khalei nimla, i chipa chi mayangngaimana. Laga, makhaning atamli a, "Baba, iliva boring sānahaira. Boring sānahaira, mama, boring sānahaira." Khiwui vang boring sākhala? Naoshinaobing, thālāk eina boring sānahaira, bore sānahaira kaji hi ithum shāzarlāka. Aja Christmas ngathor, kala Christmas 2024, 23 wui Christmas hili va, thālāk eina naongarābing kala khararnaobing ithumbingwui einala boring sānai kaji tui hi tarākha mashāmara. Khiwui vang khala jilaga Christmas kharā hi eina kashan kachon katharla lokhuilaga ngavai ngarok haira. Or, pare ghar gift lam, kaikhava Christmas gift sāda lam mingarok haira. Or, zākhavai mangkhavaila katei zimiksholi, normal sālāk kahai zimiksholi aram angazin khi hāngshaishi, khi hāngzāshi da leikasā chi, Christmas liva ngathorla, ngazinla hāngkhavai pemting eina leihaira, ready eina leiserhaira. Boring sākhavai tarākha maleimanei. Kathuk khanem chila ana kasemnei. Kaphung kachui chila ana kasemnei. Kongra kathuk chila ana kasemnei. Shamatru chila ana kasemnei. Kala okathui hili hormikhavai kachāng chila ana kasemnei. Sira chila ana kasemnei. Hithāda okathuili leida khalei katonga hi, universe leida khalei katonga hi, a mazangla akhala mashokmanei. Jishu Khristana, Varivarana kasemser. A hiva pangshap manei. Ithumna kaphungli vāakha phungrei phungrā, chang, lungchi lungkai, katonga chi thāda leiphaphāda khalei maningmanei. Zingkum shārakhawui mangāli Varivarawui pāngthem eina semkahainei. Thingrong kahak kaphorda khalei, shamatru leida khalei katonga, zimik hili shokra, hili tunra, Varivarana, Varivarawui naomayara, kala Varivarana semkahainei. Chithāda sāda, zingkum thingkhaniwui mangāli, sikachāng, aja zimikshok, Christmas, ngayā sailung phup, kazingramwui stairways chili tālaga, ishāvā, i okathuili tāga. Mikumo ithum hi, athang hāngkahai thāda, moreina Varivarawuili marāpaithumo. Manam shirut kahai morei chi, ithumwui vang masei lam, maseimida mathimiakha, Varivarawuili marākapai chi theoda, avāvawui khamayā khuilaga, Jishu Khristana ishāvā i okathuili tāga da, kazingramwui stairways chili tālaga, Bethlehemli a rāpharāi. Angangnao sāda Bethlehemli rāpharāi. Kala ana kahakmeida, angangnaobingli sāthathaora kaji eina Egyptli ali ngathummi. Nazarethli rarkāi. Jordan kongli ali rahikmi. Lamhāngli ali sui. Shongfa khore, shongfa pheili matakhak kahaiya miracles kayākha ana sāi, okathuili a ringda leilaga. Ari mazanglākla multitude, hāngkhavai mi thingnam thingnam ana kazāt raimi. Okathuiwui ari mashichinlākla. Kala ana sāmida khalei chi without charge. Khikhala pheisā milu da mapolākmanei. Aja okathuiva sāda khalei katonga hi mamiakha, khikha masāakha, charge masāakha, masāmimara kajiwui okathuili ithum okthuihaira. A custom sāthuihaira. Aja hili kharā hi ithum i expect la masāmanei, kha rā kaji eina envelope la mihaira. Ithumwui khangachā mamiakha nathumla maringphāma. Chihaokida khami lam mipapam haira. Kha Jishu Khristana okathui hili rāda leilakha ana kasā, a shiki akhala charge masāmanei. Ana mi thingthingli raimida khalei, ana mi thingthingli counseling sāmida khalei, khamashung apongli khikha sāmida, ana sāmikahai katonga chi khipā shikina akhala charge masāmanei. Chithāda sāda, nawui morei, iwui morei katonga awui khumkorli phunglaga Calvary wui krush tungli thimi. Jishu Khristana. Christmas kaji hili awui kapharāmang maningmanei. Awui kapharāmang matuiakha complete masāmanei, awui kathila vāshungda. Ana Joseph wui chifukhavai, a khalattawui chifukhavai, khamathā tum, i thikha hili chifura da leikasāwui tum chili, Jishu Khristali chifudei. Kala Jishu Khristana mathiranglaga, i kathumthangwui thili ringshokra da ana schedule sāsādei. A ringshokli papamei, khiwui vang? Athang ina hānghaira, omnipotent, awuili masākharar maleimana wo. Awuili matakhak kahai kasā Akhava Varivara, leikashiya Varivarawui naongarābing. Na arui ngathor khi khikha na face sāda leikhala, Varivarana nana sāda khalei, nana makharar chi Varivarana problem solve sāmikida, Varivarawui pāngli sakhana maleimanei. Nawui wuklungli kazāt zākashi leida leila? Chi raimikida, Jishu Khristawui pāngli sakhana maleimanei. Varivarawui pāngli sakhana maleimana. A hiva matakhak kahai kasā Akhava Varivarana wo. Awuili huikhamila lei. Raikhamila awui pāngli lei. A hiva, he is our mighty God. A hiva pangshapna pemting kahai Varivarana. Na kala ina atam kachida shitsangki kaji. Arui ngathor nawui ning, okathuiwui otna shirenlaga, ngazanlagana leida leiakha, good news Akhava, Jishu Khristana Bethlehemli rāpharākhamiwui manga eina good news Akhava, Jishu Khristana, he is able to give you the strength. Nana ngazanda khalei chili, ana pangshap nali mira. Ali poakha, awui presence, awui leida khalei apam chili na rāakha, his strength can be yours. Awui pangshap chi nawuila iwuila ngasāpai. Kha mati ali, Isaiahna kathei, Jishu Khristawui aming chiva, he is the everlasting Father. A hiva katang makhavaiya Avāva. Katang makhavaiya Avāva. Ara hili katang makhavaiya Avāva kaji eina ithum theology li khaung chitharan, Trinity kaji hi phap makatā chitharan, Avāva, Anaomayara, Manglā Kathara, ashi kathumwui oneness hi khikhala da mathālāk phap makatā chitharan question kachungkha thāda rāpapamra. Hebrews chapter 5 wui verse 9 chili kapā chitharan, he becomes the author of eternal salvation. Jishu Khrista hi mikumo ithumwui huikhami samphang khavaiwui haophok, haokaphok, kala huikhami samphang khavai chi khipākhala jilaga Jishu Khristana jida. Bethlehemli rāpharākhami pā Jishu Khrista a hina. He is the author of eternity. Eternity kaji hi tang khavai maleiluimana. Hi shim hiwui eina phaklāk shoklaga vākahai chi. Vātang khavai maleilui kaji. Thāda tang khavai maleila thāda vākahai eternity. Matangluiki kaji. Haophok khavai maleilui kaji. He is the Father of eternity. He is the Father of everlastingness. Katang makhavai kachiwui Avāva, the creator of everlastingness. Kala okathui awui pāngsak eina pāngthem eina sākakhui katang makhavai. Katang makhavailuiki kaji Avāva. Everlasting Father, katang makhavai Avāva. Now, arui ina hāngkhangai pā, Jishu Khrista hi as a mikumo akha sāda Bethlehem chili rākapharā chitharan awui haokaphok lei. Mikumo akha sāda Bethlehem chili rākapharāna, chi awui beginning, awui haokaphokna. Kha as a son of God, Varivarawui Naomayara akha sāda, he has no beginning. Ithumna theiki kajiva, athang Trinity kaji chi, mikumo akha sāda awuili, sharuk shākha Vare, sharuk shākha mikumo jihaokida, mikumo shong eina yangakha Bethlehemli rākapharā chitharan awui haokaphok, awui haorakpham chiva leiya. Kha Varivarawui shong eina yangakha Varivarawui Naomayara akha sāda yangsa jiakha awui haophok khavai maleimana. Khiwui vang athang ina hāngkahai thāda ava okathui haokaphok manga chili ava leihairasai. Okathui kazing ngalei kasem chili ava zang. He is the author of everything that was ever. Okathuili leida khalei katonga kasem hili, ava chiwui manga chili a leisai. Chiwui vang eina, chiwui vang eina Hebrews kapida khalei pāna hāngda khalei, Jishu Khristali powerful sālāk kahaiya tui, chia Hebrews kapida khalei pāna hāngda khalei, Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Jishu Khrista ayāla, okathuina masemranglakha chiwui manga chili ayāla, kala ajala ithum ringda leilaga ithumli ngayurmida khalei, kala akhama katang mavailu, leiki kaji. Jishu Khrista aja, ayā kala aja, kala katang makhavaiya da hānga. Chieina kaphangāli, kupsangki chieina, kaphangāli, khanaowa, he is the Prince of Peace, ajawui theme. Jishu Khrista hiva, chingri kahai wungnao. Chingri kahai wungnao. Chiwui kakhalatva, chief of the head of inner tranquility. Okathui hiva rot khamarat, khangamu khangashao, sot khamasā. Okathui hiva Kharewui okathui mathāthura chakshi khangai chakshilaga vāhaira, chingri kahai hi tānglāk haira ara okathui hili. Aja ithumwui Manipur kateonao alung hilila hiyākha rot maranlaga leida khalei hi, hi chingri kahai khuirāmiki kaji hi Jishu Khrista Varivarā maningla saklāk. Inner peace, kachangkhat alungwui, wuklungwui chingri kahai. Chithāda sāda Bethlehemwui keinungli phamtālaga sikachang Varivarāwui naomayara rāpharā thang ngayā chi, the Prince of Peace, chingri kahaiya nao rāpharā thang ngayā chi, Kazingraona, yang, kazingramwui kazingrao tangkhai okathuili Varivarāna chihotāda leira. Khiwuivang khala jila awui naomayara okathuili rāpharā khavai chithang chi rākapharā ngasāhaoda, asham mangayā. Kazingramwui kazingrao okathui hili chihotālaga, yao kahomabingli, kala okathuili leida khalei mibing chili, kazingraobingna athumwui rimeikapa chi announce rākasā chiya, "Peace on earth, goodwill toward man." Okathuili chingri hairanu. Varivarāwui naomayara pharāhaira. Kachama Bethlehemli, kazingraobingna chithang ngayā rāvao malan chi. Kazingraobingna ali shantri rāsā kaji, Varivarāwui naomayara chili ali otram rāngasā chi. Jishu Khristawui vang eina, aja na Vareshi akha sālaga nawui wuklungli, kala nawui shimkhurli chingri kahai lei jiakha na khalatta sākakhui maningmana. Jishu Khristana rāpharā khamiwui vang eina, kala Jishu Khristawui vang eina chingri kahai khaleina kaji ithum mamalaiasa. Jishu Khristana Calvarywui cross kachama chili khavā chitharan, Avāvali chingri kahai, mikumo ithumwui sālāng kahai, vālāng kahai, ithumwui leiman zangda khalei moreiwui, ithumwui guilt katonga chi ana cross tungli vālaga thikhamiwui manga eina, Avāvali chingri kahai, ana ithumwui vang phayāt milaga ithumli chingri kahai khamina. Ithumwui moreiwui vang, mikumo nawui iwui moreiwui vang, ana cross tungli hokthanglaga thikhamina kaji ithum mamalaiasa. Arui ngathor church rākā sālala, Vareshi akha sāsālala, na Varivarāli ngamvulaga leida leiakha, Varivarāli ngamvulaga leida leiakha, ithum chingri kahai mi kashapa Jishu Khrista chili ithum surrender sāsa. Chingri kahai mi kashapa Jishu Khrista chili ithum surrender sāsa. Jishu Khristali surrender kasā kaji hiya masakmana. I morei kaphungana. Varivarā, nawui mangāli ina sālāng kahai, vālāng kahai da Varivarāli ning ngateida seihā kasā chitharan Varivarāna pheomira. Jishu Khristana ithumli pheomira. Kala ithumwui wuklungli chingri kahai chi Jishu Khristana ithumli sangmira. Khiwuivang khala jilaga Jishu Khristali mayāakha, ithumwui wuklung, inner, ithumwui mikumowui wuklung hili chingri kahai mira kaji hi Jishu Khristana ithumli ngashithaida lei da. Jishu Khristana ithumli ngashithaida lei. Chieina leikashiya ngasotnaobing, Christmas kharā hi eina, Christmas kharā hi eina, Varivarāna rāpharā khami manga hi eina, ithum nawui shimkhurli kala nawui mirinli chingrihai khavai, ithum ngasā khavai sāsa. John chapter 16 wui verse 33 chili pāakha, chingri kahai kaji hi khikhala jila Greek tuili eirene. Chingri kahai, inner peace, peace with people, peace with God. Varivarāli chingrihai, Varivarā Avāvali, wui manga, Varivarā Avāvali chingrihai khangasak, kala mibingli chingrihai khangasak kaji, kala nawui wuklungli chingri kahai kaji hi Jishu Khrista mangna ithumli mishapa. Jishu Khrista mangna ithumli mishapa. Mi kachungkhana okathui hili chingri kahai, chingri haikhavaiwui vang phāzatda, chamla vāpok singlaga mangyang, hina ili chingri haingasakra da, arila shāyang, tang thalala china solution mang vā kaji. Chingri haikhavai da doctor wuili prescribe sāngasaklaga pills kayākhala khuilagala shāyang, chinala chingri kahai mami ji. Chingri haikhavai da vacation la vāyang, paisa tinglaga vacation, kala stressful maleikhavai la sāyang, stressful masā, masāna kaji job, otpam chilila zangningyang. Kha until and unless Jishu Khristali matheiranglakha eina tangda, kala Jishu Khristali mahamsangranglakha eina tangda, kayākha mikumona hotnasālala, kachangkhatwui chingri kahai kaji chi khipākhana masamphangramara. Kha Varivarāwui naomayara akhamang kajiya Jishu Khrista Bethlehemli rāpharākhami pa, zingkum 700wui mangāli Isaiah marāna hāngmarān haikasā pa, chingri kahai wungnao, a chili hamsanglaga kharing chitharan, a chili hamkasang chitharan, ringphāmeikap kaji Christmas, kala ringvākida khalei the rest of your life, Jishu Khrista chili nawui wuklungli zangsaklaga kharing chitharan, chingri kahaina pemda, ringphā leiyalāk eina okthuira kala okthuisa kaji hi arui ngathor nathumli atamla khokhuihaira. Nathumli kasat sangkhangaina. Nganākhui kahai nathum saikorali Varivarāwui sokhami tāshungmiranu.